Philemon 1:1. Khrista Jesu lamga bangkhai bambo Paul nai aliu singna Timothy niu, aliu kabo khatdi paten thiu macham bambo Philemon khuga. 2 Khatdi nakyga aruang bambo phumling, khatdi aliu tanpui Apphia khatdi aliu singna Archippus khuga. 3 Aliu piu Tingwang khatdi Rapiu Jesu Khrista niu lungsiat khatdi agi-manaibo naliu khuga pikhaibo thiu milo. 4 Singna Philemon yo, Iniu kakheng thiubo pawan machang natu maningtaojiu bamme, khatdi Arawang tu thuonjiu bamme. 5 Tingwang maidung khatdi nangniu dechiu Rapiu Jesu tu malum bamlo, khatdi patu lungsa bamlo chiubo I chiu-e. 6 Iniu kheng bambo sira, aliuniu Khrista khuga khat thiujiu bambo hainiu thoidam hinagu kasukbo ningtingse bamlura leng-e. 7 Singna yo, nagu lungsabo siniu atu malena pijiu achun wi khaide khatdi wajiukha kam mahu khai bide. Palamra nangniu Tingwang maidung mathiu lungchun kam mawi khaide. 8 Haijengniu Khrista ga singna thiu bambo nangniu kabuibo tiense thiura Iniu hujiu dinbo-e. 9 Chiudi Iniu natu lungsabo jengniu, kating khat thiu bambo khatdi Khrista Jesu jengniu tuhoi kavang thiubo Paul Iniu kheng-e. 10 Iniu kavangkyga bambo tingga Khrista ga ana siak thiulubo Onesimus sung thiujiu nakhuga kheng-e. Pakak khat kavangkyga se I hai pagu hiuna piu thiukhai mibo-e. 11 Pawan khatga pa hai naleng gengta mibo-e, chiudi tuhoira nakhugadi, akhugadi kagengbo thiu mibo-e. 12 Iniu tuhoi patu nakhuga langkhaibo tingga alungchun hai pasai suitad kinbo-e. 13 Kawicham jengniu Iniu kavangkyga bambo tingga paniu haiga bamjiu nasung thiujiu atu nkha khaira Iniu lunibo-e. 14 Chiudi Iniu nachun maniu makjiu pikam khai ni makge, sichiujiu nangniu suikhai maksai wakhatdi pijiu kamkhai ni makge. 15 Onesimus hai nakhuga pakak khat diu mibo-e, sichiudi haisiniu patu tingtheng nangniu daolan lura leng-e. 16 Tuhoira pa hai kavang ronna makjiu kavang sung monjiu Khrista ga singna thiu mibo-e. Patu hai Iniu dejiukha kunglo, sichiujiu patu hai nangniu dejiukha kunglan ralo. Para Rapiu khuga kavangdi singnadi thiu mibo-e. 17 Sijengniu atu nangniu naka leng maning sai, nangniu atu lukhaibo kumjiu patu lukhailo. 18 Sichiujiu paniu nakhuga kammao khaibo maksai chapao phungbo bamsai sise adamga chak khailo. 19 Paul, Iniu haise aben siakniu raokhaibo-e, sise Iniu raokhai bine. Nang siakdi agu chapao phung bamme chiubo Iniu natu din machiu khai ni makge. 20 Sijengniu singna yo, Rapiu zan gasu Khrista ga singna thiujiu acheng kam maringkhailo. 21 Nangniu haise kamkhai sune chiubo maning lujiu Iniu nakhuga raokhaibo-e. Iniu dinbo suangdi nkiujiu nangniu kamkhai sune chiubo I si-e. 22 Sigasu aleng kiriu bam kaden khai bamniulo, palamra naliu mathiuniu khengbo rathoise Tingwang niu paokak khaijiu, naliu khuga atu pimalan khai bine chiubo Iniu maning-e. 23 Khrista Jesu jengniu atu bangkhai ncham bambo Epaphras niu natu kanui khai-e. 24 Sigasu Iniu maluang tatien thiu ncham bambo Mark, Aristarchus, Demas khatdi Luke paliuniudi kanui khai-e. 25 Rapiu Jesu Khrista gu lungsiat siniu naliu mathiutu maluang khaibo thiu milo.